Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ведар деанера чохь хи а долуш. Пайхамар, Делера салават-салам хилла цунна, оцу ведар чуьра хи мала а мелла, шен багахь долуш долу хи оцу ведар чу доьттира цо, боху. Юха и ведар оцу гӀу чу доьттира, оцу гӀу чуьра миск олуш долчу Ӏатарел хаза хьожа хьала ма уьхура хьуна, боху. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь дукха хестийна-кх иза. «ورفعنا لك ذكرك», хьо хьехавар айди Оха, боху Дала вай элчане Къуръан чохь. Хьо хьехавар айди Оха, Тхо хьехор ма дац хьуна, хьо Тхоьца хьехийний бен. «Ла илаха иллаллах» аьлча, и реза вай Дела, «Мухьаммадур Расулуллах» аьлла, и тӀе ца тоьхча. И Къуръан дерриге а элчан муӀжизат хилла доьссина ду-кх иза, и Делан элча хестош доьссина ду-кх и Къуръан. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлу царна, ма дукха везаш хилла-кх царна вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де, Дала шайна доссийна ниӀмат дуй, элчано дӀахаийтина-кх царна. Оршот де марха кхобуш хиллера вай Пайхамар, Делера салават-салам хилла цунна. «Ахь цу дийнахь марха хӀунда кхобу?» аьлла, асхьабаш хаттар дича, вай Пайхамар жоп делира-кх: «Ша дуьнен чу ваьлла де ду иза, шега пайхамаралла доьссина де ду иза», — аьлла. Ибн Раджаб Хьамбали бохуш волчу, Маккахь, Мединатахь бош болчу бусулба нехан имам волчу Ахьмад ибн Хьамбал мазхабехь хьавогӀуш имам ву иза. Ибн Раджабс боху-кх, хӀокху хьадисо хӀун гойту? Элчано марха кхабар аьлла дийцина долуш долчу хьадисо. Дера гойту, вайна душ хилла долуш долу Делера и ниӀматашца вай даккхий дан дезаш хилар гойту цо. Пайхамар дуьнен чу валар, Пайхамаре Дала пайхамаралла а доссийна, и бахьана долуш Дала Ша цхьаъ вайтина. Шен динехь вайна ницдина и Пайхамар бахьана долуш, вайна дина доккха дика ду иза. И дика бахьана долуш бусулба нах баккхий бан безаш бу. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул везаниг, цул сийлахьниг, цул динниг Дала кхоьллина вацара. И бахьана долуш, цуьнгахула Дала Шен къинхетам Шен Ӏаламна тӀебиссош бу. Делан къинхетам и элча бахьана долуш Дала вайна тӀебиссош хилча, денна а, буьйсанна а и хьехо везара вай. Даиманна а вай мотт элчан салават дуьллуш тӀадан латто безара вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де даздеш цо марха кхаьбна хилча, цо хӀун гойту вайна? И дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де бусулба наха я марха кхабарца, я сагӀа даккхарца, я и хестош мажлис ярца, муьлххачу бахьаница а Далла Ӏибадат деш, и де вай даздан дезаш хилар билгало ю иза. Ӏеламнаха хӀун аьлла, Делан элча хестош мовлид ешар? Абул-Хайр ибнул Джазари бохуш воккха Ӏеламстаг ву, Къуръан дагахь хууш болчу нехан воккха шайх ву иза аьлла вевзаш волуш. Цо боху, элча хестош мовлид ешар, цуьнан беркат хӀун ду хьуна аьлча, оцу шаран тешам бу хьуна иза, ахь дагалаьцна хилла долуш долу хӀума, и кхочуш хилар ду хьуна иза, боху. Абу Муса ЗархӀуни бохуш цхьа шайх хилла, цо боху, Пайхамар гӀенах гинера шена, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьахдира цуьнга, мовлид доьшучу заман чохь олуш хилла долуш долу хӀуманаш дийцира ша цуьнга. Пайхамар элира шега гӀенах тӀаккха: «Тхох воккхавинчух тхо а даккхийдеш хир ду кхунна», — аьлла. Элча хьох воккхавеш хилча, ахь и хестор бахьана долуш хьо декъала хир ву кхунна тӀаккха. Массарна а гӀарадаьлла долуш долу къиссат, элчан деваша Абу ЛахӀаб, цуьнан долахь хилла йолуш йолу лай, Сувайбат бохуш. Вай Пайхамар дуьнен чу ваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, Сувайбат кхаъ баьккхина хиллера-кх Абу ЛахӀабега, хьан вешин ӀабдуллахӀан кӀант вина хьуна аьлла. Цуьнах самукъадаьлла Абу ЛахӀабас, и Сувайбат лай йолчара маьрша ю хьо аьлла, хьалхийтина хиллера иза. И Сувайбат дуьххьара вай элча вакхийна вузийна нана а яра иза. Кхано Абу ЛахӀаб кхелхинчул тӀаьхьа Ӏаббасан гӀенах гинера-кх иза. Абу ЛахӀаб керста а волуш кхелхина хилла, шен хьокъехь и сийсазвеш Къуръан чохь сурат доьссина а волуш. Ӏаббаса хаьттира цуьнга, муха ду хьан хьал аьлла. Абу ЛахӀабс элира, чӀогӀа вон ду шен хьал. Делахь хӀора оршот дийнахь шен куьйга пӀелгаху юккъехула хи ма догӀу шена, и Сувайбат ша хьалхийтар бахьана долуш. Цундела Ӏеламнаха аьлла-кх, ойла ейша, керста а волуш, элчан дуьхьал а хилла, кхелхина волуш волу Абу ЛахӀабан Дала жоьжахатен чохь дина хилла долуш долу дика, куьйга пӀелгахула хи а доуьйтуш, жиммал цуьнан хьагалла дӀа а йоккхуш. ТӀаккха Дала, и Шен элча дукха а везаш, Ша цхьаъ веш, кхелхина волуш волчу бусулба стагана хӀун дика болх бийр бара аьлла хета шуна? Оцу Пайхамарх и бусулба стаг воккха а веш, и хеста а веш, и кхелхина хилча. ВаллахӀи, НаӀим олуш йолчу ялсаманехь долуш долу ниӀматаш лур ма ду цунна Дала аьлла, Ӏеламнаха чӀагӀо йина-кх. Пайхамар асхьабаш везна ца Ӏаш, цул тӀаьхьа баьхкина болуш болчу Ӏеламнахана и везна ца Ӏаш, шайн дегӀа чохь хьекъал доцуш, са а доцуш йолуш йолчу хӀуманна а везаш хилла-кх и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай санна са цаьргахь ца хиллехь, шайн кепара са хилла-кх цу хьекъал доцуш долчу хӀуманаш юккъехь. Дечиг хенна, элчан ровзат маьждиг чохь, цу тӀе а тоӀий вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хутӀба доьшуш хиллера-кх. Ансаршех Мединатахь болчу цхьана зудчо элира вай пайхамаре, Делера салам хилла цунна, шен кӀант дечиг пхьар вара. Ша цуьнга: «Хьуна лекха минбар йойтур яра-кх, маьждиг чохь дукха адам гулделлера, хьо массарна ган а ца гора. Оцу минбар тӀе хьо хьалаваьлча, ахь хутӀба доьшучу заман чохь хьо массарна гур вара-кх», — аьлла. Вай пайхамар реза хилира. Оцу зудчуьнан кӀант минбар я еана, ровзате хьаеана дӀахӀоттийра. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀе хьала а ваьлла, ша тӀетаьӀаш, хутӀба доьшуш тӀетаьӀаш хилла йолуш йолу и дечиг хен Ӏадда а битина, минбар тӀе хьалаваьллера иза. Пайхамар хутӀба деша дӀаволавеллера. Оцу маьждиг чохь цхьа тамашийна узам болабеллера. Нанна тӀаьхьа доьлхуш хилла долуш долу беран узам санна, дӀа ойла йича цара, оцу хенан чуьра хьа узам карабинера царна тӀаккха. Оцу хенан чуьра хьадолуш хилла долуш долу аз, сов долуш, сов долуш, сов долуш, элчан къамел асхьабаш ца хезаш, доьлхуш хилла долуш долу бер санна, узам болабеллера оцу дечиг хенан чуьра хьа. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, минбарна тӀера вахьа а воьссина, къевллина и дечиг хен марбеллира цо. Нанас бер хьастаре терра, оцу дечиг хен тӀе куьг хьоькхуш пайхамар, Делера салам хилла цунна, боьлхуш хилла болуш болу и хен тебира цо. Элчан асхьабаш чӀогӀа билхира цу чохь тӀаккха. ХӀунда билхинера техьа и дечиг хен? БархӀ ког бен боккхуш болу кхин гена а ма вацара-кх пайхамар оцу дечиган хен минбар тӀе хьалаваьлча. Делахь и Делан элча шена уллехь хилар, и дӀадаьлча, элчан сагатлуш, и шена улле дӀаваьлча, мага ца мегаш билхинера иза. Шен дегӀа чохь хьекъал а доцуш долу, шен дегӀа чохь вай санна долуш долу са а доцуш долу, орам бухара дӀа а баьккхина, маьждиг чу хӀоттийна хилла болуш болу дечиг хен цу Делан элчан билхина хилча, цу Делан элчан сагатта цо дина хилча, Дала вай догӀмашна хьекъал а делла, Дала цхьанне дегӀана ца делла долуш долу тамашийна са вай догӀмашна Дала а делла, оцу элчан сагатдеш, вай маца доьлхур ду техьа? И Къуръан и Делан элча хестош хилча, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан билгалдоккхуш шен дазалла, цо а ша хестийна хилча, куралла а йоцуш, элчан асхьабаш и хестош, и царна и дукха везна хилча, элчан умматах болуш болу бусулба нах, къаьсттина ДегӀастан чохь берш, и Делан элча хестош, и Делан элча вуьйцуш, мовлид йоьшуш, мичча бахьана, муьлха бахьана тӀехӀоьттича а, и мовлид йоьшуш вовшах кхета-кх уьш. Оцу мовлид чохь цара, мовлид йоьшучу хенахь цара беш болу болх: элчан салават диллар, Къуръан аяташ дешар, и элча хестош, цуьнан сифаташ дийцар, Деле доӀа дар, бусулба нах Деле бехар, оццул болуш болу сийлахь болх бу-кх иза. Мовлид дешар маьӀна хӀун ду? И Делан элча везар ду-кх. И Делан элчан сифаташ дуьйцуш, самукъадалар ду-кх. Делан элча везар хьоьца делахь, цуьнан сифаташ дуьйцуш самукъадалар хьоьца делахь, цу Далла а везар ву хьо, цу вай элчанна а везар ву хьо, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элча дагца везар бохуш долу хӀума шайн дегӀаца хила а ца хилла болуш болчу наха иштта и хесто мегар дац, элчан замангахь хилла дац бохуш цхьацца къамелаш до. Вай дина хилла долуш долчу къамелехь билгал ма дели вайна, Къуръано и хестош хилар, асхьабаш и хестош хилар, Ӏеламнаха и хестийна хилар, мовлид хьокъехь цара аьлларг хилар, цо билгал ма доккху вайна, и сийлахь болх хилар, Далла герга веш и болх хилар. Делан элча везарца, Ӏалайхиссалату вассалам, совдовла дезар вай. Делан элча везарца вай совдевлчи, цуьнан некъан тӀаьхьадазар алсам хир дара-кх вай тӀаккха. Къинхетаме волчу Дала и элча везарехь, и хесторехь, цуьнан тӀаьхьадазарехь садохуьйла-кх вай. Дала дуьненна а, къематденна а цуьнан шапаӀатах ма дохуьйла-кх вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.